Maima, nĩtawa Mũtoni. Ĩneew'a wathi waku, ũla waĩtye nĩwe wakindaa mũkaa Katombi. We woneke ta wĩ ndikilii ya kũmanya ala makindawa naũ na ala makindanaa naũ. Alio tũtavye atĩĩ, inyaku atanatwawa nau ethĩ mũtwae kana atanatũswa nau kana atanakindwa nau, ũla wamũkindaa nũũ? Kangũelesye kĩmwana. Wathi waina, ti Katombi wa hati, nĩ syana sya Katombi na syana ingĩ. Wathi ũũ syana sikainaa siũtheka. Sikwasya, "Oo, ũũ nĩwe wakindaa inyaku." Syana sya Katombi sikeita, syana sya mũsyĩ ũsu sikeita makw'e. Nĩ kyaũ benefit ũkũati syana? Ĩndĩ kũsumbwa nũndũ Maima, kũsumbwa nũndũ, aliothi ũkũlya inyaku, ethĩa inyaku e thayũ, kana o mwĩĩtu wa mwenyu ũmũkũlye asumbĩtwe na aũme maana. You'll be surprised, inyaku atanatwawa nau, no kwĩthĩa asumbĩtwe na aũme 500. You'll be surprised, mwĩĩtu wa mwenyu no kwĩthĩa asumbĩtwe na aũme 500. Kangũtavye kamwana wa mũke, kũsumbwa ti ũndũ. Kũkindana ti ũndũ. Itũkindĩte iveti syene na twakilya, na twasũmbĩwa iveti sitũ na twakilya. Mwĩkũyũ onenea syĩndũ sya ũtũtethya, ũndũ tũũkũna mbisinesi, Mũkamba ĩ kĩti, kĩti, kĩti. Yu kau nĩwaina wathi ũũ, wa hati twana twa Katombi, na twana twa mũsyĩ wa kwa Katombi. Wĩ benefit kyaũ? Benefit kyaũ? Pain nĩ kwaku. Wĩ mũndũ mũthiti mũno, wĩ mũndũ kino mũno, na nĩkwĩa ethĩa wĩ mũndũũme, thi wĩtye Katombi we. Hi, nĩtawa Kĩmanzi wa Mũtoni na kanambe kuma kanyama kana. Atia Ngai wangũlya kĩndũ kĩla neewie mũyo kĩ Kenya. Kenya yonthe, kĩndũ kĩla neewie kĩ mũyo. Atia ngĩkũtavya syĩndũ ilĩ. Number one is always kĩti kya Mũkamba. Ikatate ũtheka mamĩthĩtya. Number two. Mũseng'ete, number two ya kĩndũ kĩla neewie kĩ mũyo vyũ. Atia Ngai nĩ mbathi sya Fortune Mwĩkalo. Tũtendeka tu. Vai kĩndũ kĩngĩ. Mũyo. Sumbĩ wa lote nĩ mũthelu, ũminokenge. Nona wĩ mũthelu, yu tũtangaasa ngewa ya Yesũ. Sumbĩ wa lote nĩ mũthelu. Kĩla mũndũ neewie Kasolo akwasya, Mũtoni, wĩĩlyĩ babuni, wĩ mũkũũ, ũkakw'a, ũkalika ĩanĩ ya mwaki. Sawa sawa. Lakini ethĩa Mũtoni ailyĩ babuni, ena metho elĩ, we Kasolo, wĩ nzongo, wĩ nzongo, ũilyĩ ata? Tũtavye. Ethĩa mũndũ wĩ metho elĩ ta Mũtoni ailyĩ babuni, mũndũ wĩ nzongo ailyĩ ata? Kasolo, ũilyĩ ata? Tũtavye. Alia kũi ũkĩsisye, thi ũkĩsisye kĩonĩ ũndũ ũilyĩ, na ũkũsisya Mũtoni ũndũ ũilyĩ na metho elĩ, na ũtũtavye ũla mũseo nũũ kino kĩĩ. Ndekea mũthanga, ũi Mũtoni mwa. Nĩndĩkwendete ata ĩndĩ? We nũkwĩw'a maũndũ ala ũkwambanga kwa mũtandao? Yaani nũkwelewa kĩla ũneenea we? Wĩkathĩa mbinũ ya Sweet Peter na ũndũ ũkũtwiti nesa ta wĩ mũka. We nũkwĩw'a ũndũ ũkwambanga? Nũkwona maũndũ ala ũkwĩka? Yaani ujinga ũsu nyie nawonie na Kasolo. Na nũvindĩsĩ ĩla Kasolo saa syonthe wokĩlaa avindĩsye kĩti kya Mũkwenze, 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 Mũkwenze. Yaani atindaa akwota na Mũkwenze ũndũ wamũsũmbangaa. Yu naku wĩlikĩte ovu na ndekea mũthanga. Ko aini mwĩna ndũũ kĩndĩ? Ũkw'a mwinĩa Ngai. Ũkw'a Ngai ti wa ũvũya ngũĩ maũndũ ala ũkwambanga, asu io na ti ma Ngai, ndisĩ maũ, ti kwasya ma Satani nũndũ nye Satani ndimwĩsĩ. Ĩndĩ wĩw'a ta ũkwambanga ata we? Wĩw'a kũta ũkwambanga ata, alia kwĩthukĩsya ũndũ ũkwambanga, na ũkwĩkũlya, wĩko wĩna mũtwe mũthũku kana nĩ mũyo wa mbinũ ya Sweet Peter ũkũsũmba mũthiti, o ta ũla ndũ Kasolo wambangaa the same thing, nũndũ wa kĩti kya Mũkwenze wamũsũmba, nĩndĩ mwĩna ndũũ kĩndĩ. Kangũtavye mwĩ na Kasolo, iti syasũmbiwe na aũme twakilya. Itwasũmbie aka na twakilya. Na aka imasũmbiwe na aũme na makilya. Eke ũtinda mũkua mbu nũndũ wa mĩthiti ya Sweet Peter na iti sya Mũkwenze. Iti syasũmbiwe na mĩthiti yasũmbiwe na andũ makilya. Thank you. Akamba, i Mũtoni, voyai Kambiũnĩ nũnatũliwe kw'oko, akũnwa nĩ mũkaa Kasolo. Kambiũnĩ nũnaũkitie na ũla mwĩĩtu wĩtawa Emma makũanĩa mbinũ ya mwanake ũngĩ wĩtawa Kĩmondi. Na ĩla Kambiũnĩ ũnasembie nũnaendie kwĩkala kwa Kasolo, nake Kasolo amũete vu nyũmba akoma kĩvĩlanĩ. Ĩndĩ kĩndũ kĩla kĩnathatisye mũkaa Kasolo nĩ ethĩa Kambiũnĩ akomete vu kĩvĩlanĩ ate suluali. We mũkaa Kasolo ona ta Kasolo ta ũkwenda ũsũmba Kambiũnĩ, amũkũna na atũlĩka kw'oko. For now, Kambiũnĩ e sivitalĩ ena kw'oko kũtũlĩku, akũtũlĩtwe nĩ mũkaa Kasolo. Pray for her. Fortune Mwikali, this is Mutoni, na nenda kũtavya kana it is very unfortunate that ve maũndũ motũmĩe syĩtwa yakwa mokũuma. Ĩndĩ Mwikali, this is not the first time. Andũ me kĩw'ũ mekana syĩu, na aka aingĩ me kĩw'ũ naku, o naku nĩwĩsĩ ũu. Kwoou nenda kwasya atĩĩ, Fortune Mwikali, ala motũmĩe syĩtwa yakwa mokũuma, shame on them. Let me tell all the Kenyans kana Akamba onthe atĩĩ, Fortune Mwikali, Frederick Mutoni loves you. You are the best friend. Twĩthĩte twĩ ndũũ for years and ndũũ yaitũ will remain. Okay? Hakuna haja ya andũ masye Mutoni aisi. And I'm so sure Fortune Mwikali, you don't even entertain that nonsense. Ala mũtũmĩe syĩtwa yakwa mũkuma Fortune Mwikali, shame on you. Fortune Mwikali nĩ mwathime nĩ Ngai and she is the top. 2023, she is the top. 2024, she going to be the top. Fortune Mwikali is always the top. And Fortune, Frederick Mutoni will stand for you for 100 percent. Na nitakuwa na wewe, twĩ naku 100 percent. And Fortune Mwikali, Mutoni loves you, na ndiye sako kuuma, and you know that. Akamba ethukĩĩsyei, nothing new. Kaũ wa aini onthe o na atavany'a ma Ngai kĩla vandũ ma Akamba wĩthĩawa kĩndũ kĩmwe, kĩti, kĩti. Now this. Kaũ wa Kasolo nao menaka wĩthĩo wa kĩti. Kaũ wa Masekete nao menaka wĩthĩo wa kĩti. Kaũ wa Ndekea Mũthanga nao menaka i wa kĩti. Ve kĩndũ kĩngĩ. Now ĩkũlyo na atĩĩ, aũme atatũ, Kasolo, Ndekea Mũthanga na Masekete, i kĩti kyaũ makũanĩa? Ekai ve mũndũ tesi. Kaũ wa Kasolo na Ndekea Mũthanga na Masekete ũthelaa kĩti kya mwini ũmwe wĩtawa Stella Mengele. Stella Mengele. Nĩw'a wĩ mũtwae ngũsũkĩku wĩ wa Ngai watiwe kana kya ĩsu life yaku. Ĩndĩ, Stella Mengele, are you the one ũnengei mwana itatũ kĩtiwe? Nĩwosingĩanisye? And the answer lies on you. Tũtavye. Nũndũ nĩwe wĩsĩ nĩkĩ aũme makũanĩaa. Kaũsa maa atamwa. Mutoni loves you. Ngai, ĩndĩ kwendete ata? Ngai, ndũmine andũ aa mathũkange nzĩa. Nũndũ wo twone kai, ĩkwendie naĩ. Wona ngitĩ ya Ngai, ngitĩ ĩkwĩtaia Ngai, ĩkũkitĩa mavĩndĩ, nayo ngitĩ ya andũ ala angĩ ĩkeka ata? Shame on you, mũkaa Kasolo kĩno kĩisũvĩa mũĩmeu. Shame on you, mũkaa Masekete sũvĩa mũĩmeu. Shame on you, mũkaa Ndekea Mũthanga sũvĩa mũĩmeu. Masekete, Masekete, ĩla Yesũ wakũlisye ũla mũtheu kũkĩla mũndũ mũka ũnekya ĩvia, ala metewa onthe amanyĩwa ma Yesũ ve mũndũ wekya, ĩndĩ we nĩwe wekisye ĩvia. Ĩkala wĩsĩ atĩĩ, Yesũ anaũngamie na Katũngwa. Katũngwa, Ngai nakũathime, you are the strongest woman of the year. Yesũ aũngama na Katũngwa, na Katũngwa nĩwe nyako, Katũngwa nĩwe nyako wa Ũkamba, vaiĩ mũndũ mũka ũngĩ. Nĩwe waimũtethasya na mambo bado. Twĩtũma Katũngwa abroad akeke maũndũ maingĩ. Ĩndĩ Masekete, ũtanamba ũkw'a, ndisĩ ũkakw'a ndĩĩ, nũkaumya ũkũsĩ, wĩtye Katũngwa wekĩo, na ũkwĩtye Ngai wekĩo, nũndũ wa ũnjinga ũsu wekĩie. Na ngũmina ikwasya atĩ Masekete, wookie ũvũthĩte, ũkwasya Katũngwa nũkomisw'e, nĩndĩ nyũkwa ũtakomasw'a, nyũkwe nũkomasw'a, kana inyia aku ndekĩti Masekete, na inyia aku asũmbawa nũũ? Ũlĩ otwosea video sya ũla ũsũmbaa inyia aku nũũ, na ti mũtwae? Inyia aku nũsũmbawa? Kana ndwoosyaie na mũthiti? You are the most stupid person of the year. Mũthiti of the year. Mũthiti of the year is Masekete. Mũthiti of the year. Goat of Katũngwa. Katũngwa, we love you. We love you 100 percent. Kĩti na mbinũ na mĩthiti na nondo na kyaũ nĩ ũathimo wa Ngai. Ngai nĩwatũnengie ĩtina, atũnenge nondo, atũnenge mbinũ. Ndwaĩle kwona mbinũ ũtheka. Syĩndũ isu sya tene. Na syĩthekawa nĩ syana, ĩtina mbinũ ithekawa nĩ syana. Ĩndĩ mwasisya kwa mũtandao, mwona maveti manene angĩ makwĩtwa akambiũni, ĩveti ya myaka 35 yũtheka kĩti kya mũndũ mũka ũngĩ, ĩngĩ ĩkwĩtwa Emma, mamĩthiti. Ũtheka kĩti kya mwĩĩtu yang'a nakyo kya inyaku kĩilye ata? Kambiũni ũngama ũtwonie kĩti kya inyaku ũndũ kĩilye, ũtwonie kĩti kya aunty waku na sister syaku. Shame on you. Amũkai mũmanye kĩla kĩti na mbinũ nĩ ũathimo wa Ngai na kwoneka kũno mbaya. Mbaya ngani? Ndwasyiwe na kĩti kĩno kĩĩ. Ĩmũthi tiĩ ndwasyiwe na mbinũ ya uĩ. Aũkona mbinũ tiĩ ũũtheka. Nake u nde mbinũ. Ona akĩu kana kabinũ ka au kanyivie kanu, akindĩwa ũinyaku, akindĩwa na vĩti ma nzĩa. Ekai kũtheka iti na mbinũ, you are grown up people. Iti na mbinũ sithekawa isyana, na kuoneka mbinũ, na kuoneka kĩti kwa mũtandao ti ũndũ. Ikalai ta Americans, ikalai ta asũngũ, kuoneka